เป็นหวัดมาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง บ่เซาเป็นจักเทื่อ ก็เลยบอกเมียว่า มื้อเช้าเฒ่าเอ้ย ข้อยอยากซดฮ้อนๆเด้ ซั่นดอก พอให้มันโล่งดังโล่งคอแหน่ ซั่นดอก ขี้มูกขี้หยังมันก็เต็มอยู่ มันก็หายใจบ่โล่งบ่คล่อง ซั่นดอก บัดนี้เมียออกไปขายกับข้าวซอยแม่เฒ่า ก็เลยได้พวกผักชุดที่เขาจัดไว้เนาะ ขายเป็นถุง มีน้ำย่านาง มีบักบวบ มีบักอึ มีไอ้พวกฮงพวกเห็ดจังซี่ล่ะครับ ก็เลยเอาว่า เอามาแกงแหน่ ซั่นดอก ได้ซดฮ้อนๆแหน่ พอได้โล่งคอแหน่ ซั่นดอก เมียก็ว่า จัดให้ตั๊วเฒ่า ว่าซั่น เจ้าอยากกินหยังก็บอกจังซี่ได้แม่ล่ะเนาะ บ่แม่นว่าหยังก็ได้ หยังก็ได้ จักข้อยสิหาหยังมาให้เจ้ากิน ว่าซั่น เมียว่า โอ้ยเนาะ ข้อยก็ขอโทษล่ะ ซั่นดอก เอ้า บัดนี้ลงมือเฮ็ด ตำเครื่องเรียบร้อย ใส่น้ำย่านางลงไปเรียบร้อย บัดนี้ก็เอาเครื่องลง บาดก็รอหม้อให้เดือด โอ้ บ่แม่นให้เดือด บาดให้มันฟดบุบุ แล้วก็เอาบักโตนลง โอ้ บ่แม่นบักโตน บักอึ ซั่นดอก จะแม่นเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ย อย่าว่าข้อยเด้อ ข้อยกินยาหลาย มันมึนยา ซั่นดอก พอเอาบักอึลงปั๊บ บัดนี้ก็รอ บัดนี้พี่น้องนะ ให้บักอึมันเปื่อยจักหน่อย บัดนี้ก็จั่งสิเอาพวกเห็ดพวกหยังลง เมียข้อยก็ดี ดีพี่น้อง อยากกินหยังก็ขอให้แค่บอกนั่นล่ะ ขอแค่บอกอย่างเดียว อย่าบอกว่าอะไรก็ได้ ถ้าบอกอะไรก็ได้นี่ บอกเลยว่ามันอารมณ์ขึ้น มันว่าจั่งซี้ล่ะเมียข้อย เนาะ จักสิหาหยังมาให้กินแต่ละมื้อแต่ละเว็น ว่าซั่น บ่เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้ ก็ย้านผัวจ่อย ว่าซั่น เมียว่า ปาดโธ่ ให้กูจ่อยจักเทื่อแหน่เถาะ ซั่นดอก คิดในใจก็ได้ พอแต่เอาบักบวบบักอึลงแล้วก็ค้างหม้อสักพักหนึ่งก็รอให้เดือดเหมือนเดิม ให้เดือดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง จั่งสิเอาเห็ดเอาหยังลง บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นในชีวิตประจำวันของอ้ายอดต้นกับเมียก็ได้ หลายคนก็บอกว่า โอ้ย ย่องแต่ เมียแท้ จักแซ่บบ่แซ่บ มันสิบ่แซ่บได้จั่งใด เฮ็ดกับข้าวใส่ผงชูรสหลายปานนั้น เอ้า บางคนใส่หลายมันก็บ่แซ่บเด้อ ซั่นดอก คันบ่ให้ย่องเมียก็สิจักสิไปย่องผู้ใดเนาะ ย่องผู้อื่นก็ลองเบิ่งซั่นแหล้ว คันได้ออกจากบ้านลองเบิ่งกับเมียข้อย หัวสิบ่หมุน หลังจากเอาเห็ดลงแล้ว บัดนี้ก็รอให้ไอ้พวกเห็ดพวกหยังมันเปื่อยซะก่อน ให้มันสุกซะก่อน บัดนี้ก็จั่งสิปรุงคงปรุงเครื่องนั่นนะพี่น้องนะ หลายคนก็ท้วงอยู่เด้ว่าใส่ผงชูรสหลายแท้ ว่าซั่น นั่นๆๆ โอ้ยๆ นั่นๆๆ โอ้ นั่นๆ โถๆๆ โอ้ย อีนางเอ้ย มึงมาใส่คักใส่แหน่แท้ โอ้ย คนถ่าท้วงก็ถ่าท้วงอยู่ซั่นดอก โอ้ยเนาะ บอกบ่ทันได้ขาดคำอยู่ มันเหี่ยโจกลงโลดไปพุ่นน่ะ โถๆๆ นั่นน่ะ วิธีสั่นน่ะ เป็นได วิธีเขย่าขวดปลาแดกกับขวดน้ำปลา เป็นได โอ้ย ไขมันกระเพื่อมบักอย่างคักเลยเมียข่อย เอามาปรุงเรียบร้อย บัดนี้พี่น้องก็รอต่อ บัดนี้รอให้สุกสักพักหนึ่ง ซิมอีกแล้วพี่น้อง ซิมดูปานนี้บ่แม่นอิ่มแล้วบ่เฒ่า ซั่นดอก เว้าดูก็บ่ได้เด้ เฮาต้องเป็นลูกมือที่ดี เขาเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องให้เขาเฮ็ดเด้ ไปขัดนั่นขัดนี่ก็บ่ได้เด้ ถ้า ขัดปั๊บเอาแล้ว บัดนี้หน้าบูดมูยูมูยู บัดนี้สิแซ่บบ่แซ่บก็เรื่องของมึงแล้ว บัดนี้มันก็สิว่าจั่งซี่ล่ะเมียข่อย หลายๆคนที่ติดตามผมก็สิเห็นพวกผมเฮ็ดเมนูนี่หลายรอบหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง เป็นหยังคือเฮ็ดหลายรอบหลายเทื่อแท้ มันก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ผมมักจั่งซี่นะพี่น้อง มันได้กินผัก กินพวกเห็ดพวกหยังจั่งซี้นะครับ มีเห็ดหูหนู เห็ดนางฟงนางฟ้า เห็ดกระด้างแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่แถวนี้เขาเอิ้นเห็ดบดว่าซั่น อ่ะ เห็ดบดเป็นยังไงเนาะ ทีแรกก็บ่ฮู้จักเนาะ ไปเบิ่ง โอ้ อันนี้บ่ เขาเอิ้นเห็ดบดซั่นดอก แต่แท้เห็ดกระด้างบ้านข่อยนี่ล่ะซั่นดอก เนาะ บางสิ่งบางอย่างหรือพืชบางชนิดนี่เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง ห่าลางเทื่อนี่ได้ผิดกันย้อนว่าใซ้กันไปเอานี่ล่ะ ผู้หนึ่งเอิ้นจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งเอิ้นจั่งหนึ่ง ผมก็เลยบ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใด ห่าลางเทื่อก็ได้ บางเทื่อว่าไปเก็บผักเน่าให้แหน่ เก็บผักเน่า ผักเน่าอีหยังซั่นเด้ บ่เข้าใจว่าคือผักเน่าอีหยัง ก็เลยย่างมาซี้ให้เบิ่ง เมียข่อยก็ได้ นี่ไงเขาเรียกว่าผักเน่าว่าซั่น เขาเอิ้นว่าผักขา บ้านข่อยเอิ้นผักขาตัวเนี้ย ซั่นดอก โอ้ยเนาะ จะแม่นเนาะเจ้าเนาะ ซั่นดอก เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาบัดนี้มาซดจวดๆนำกันพี่น้องเอ้ย คำแรกบอกเลยว่าลวกเพดานนะ คำต่อไปโล่งดังเลยพี่น้อง พอใจพออยากหย่ำบักเผ็ดหน่วยพุ่นเด้พี่น้อง อยากให้มันโล่งนะ มาๆๆพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ